بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu, ntsohusana salamu dju yahanyu. Ma kawaida, ohandza rirenge wakati, tsi karidjo linda pvandje wandru wendji sho handisa. Nge shabaha shinu nishukuriye zembawa za matangazo ikao hutangaza ze video zangu zinu. Haswa, nde le daho kuu lahe matangazo ya internet ya Komori, Habari za Komori. Usiku wa leo inu, ngaridjo hadisi mbapvi tsena harumwa ze mada djumla harumwa ze réseaux. Ulawana ne madharau, no utovu adabu, yo ngayadjanibu nusu ya wandru pvanu. Halafu wadjinikawo ruhusa uka wowo ndo walazimu, wandro hamba izo wandzao, izo ndo haki. Sha si wasaya kara manongo, wala si tsi karidja lazimu, wala si ngampo mwaha, wala nyi. Watukufu, kamwandza mwangaliye harumwa ze réseaux zinu, mdru hadjo djuzisa. Harumwa nusu ya wandru wambwa wasomo, wambwa ngwao na akili, hari ndo wadjinikawo dzina la maulama, mdru hadjo djuzisa yeba kweli wandru wala wandru wasoma, hau wala wadjinga, washenzi, malaba. Hukaya, kadha narangaliye, bese kayiri wakati wa Abu Jahali, wanadamu waka wadjinga. Kayiri Abu Jahali rahana wandru wa leo. Kayiri Abu Jahali rahana wandru wadjikaza wona mafundi, wadjikaza wo mafundi, wala harumwa ze réseaux zinu, harumwa utovu adabu, na hamba ndrabo na msadjadja. Uro uwo, na Abu Jahali na wawaka, ani waka ukubali mtrume. Kwadja kubali wafanye izo yahamba, sha waka uyo ka mtrume wa kweli. Waka ukubali. Hata wakati wa Maka, wakati wa Maka na nzoba, djana shetwa sha mtrume nganangamiya djana, ngapvo mndru yarohenda pve mtrume she shitswa. Hamono handani hadjiso panga ngandzo ya pve mtrume she shitswa. Haliwa mbapvi ye mindru ne arungu. Haya, hakauha. Harudi hashila ze ngamiya djana, harudi haredjeyi. Hene ngandzo mpve she shitswa haliwa zaidi hana pvala. Harudi hatsaha swamaha mtrume, harudi ngondo za harudi haredjeyi kadararu. Ngandzo mpve she shitswa ya arungu mliya tehe. Imizarme komiyo. Harudi hatsaha swamaha mtrume hamsamihi. Bahi pvo yahenda, nimwambiya Abu Jahali, noneka ya, a, a. Kamnyone zo raona. Na wala rahedja rongowa. Wamwambiya ukaya, emndru woyi hama haono mtrume. Hamba, a, kamnyone zo naona, wala mtrume wa kweli. Bahi Abu Jahali hamba kayenda, ayi, we udjuha muo. Izo ngarizikubaliwo. Ayi, izo ngarizidjuwao. Sha uka djali towo izo rakana izo ramenga rizidjuwao. Donc, ine namna wananyasi rishinda nao waliyo. Ngwaaminiwo ezifanyishihawo. Ngwadjuwawo ezifanyishihawo. Ngwadjuwa kamwe wakaza wazali ndrabo zindji. Ngwambao ndrabo zindji. Sha nge lazimu wani, ukaidi wahawo utsipve mvu. Daila nimwambe lukaya. Ngapvo insha litsaila ya doso mwanini, yahe twarikatu Shadhiliyi, be ngapvana makarini, قد مات قوم وهم في الناس أحياء. Ngapvo kaumu zahafa, no wanadamu ngwaronekana ngwaona muo. Be wananyasi wanu wafu. Ngarona kuona muo, sha wo ukweli wafu. Kana ushinda la umwe mapinda. Hakaya, emiyo yahawo ifu, kwatsuona ze kweli, kwatsuhisi kweli, hali she izo wandzao ndo kaya, wandru wakubali zila wambao basi. Kwezi. Ngasi pvanu harumwa ze réseaux, yapvole we Idrisu, na mtrume wa adabu, ika hadja wakaya mndru fulani, wapvo husomo, ratso ujinga. Na pvanu nde mana pvatso solution. Donc, pvanu lewo ujinga, ngofanywa no, ani, na wanu wapvo wasomo. Wanu wadjinika wo ufundi, ze fahari, ze Said Abdullahi, ze ndopvi na ndopvi. Wangu hari wasomo. Ujinga nguwo hitswani hawo. Yene wana kukono porte bungu zariko. Wo ngwadjo na ona akili na hikima bala. Kapvatsi mdru tsonao, kapvatsi katsha. Nde mana pvanu ngo zinu ngwapvasa inu, zadanganyiha ndoko, wanu ngapvo wandru wadjihadao ka wasomo, wandru waro waye, ye jukumu la ujinga wendao, waro waye jukumu la utovu wa adabu wendao. Ala kulli hali. Ala kulli hali, karina udjuwa kari, nyinyi ndo mwana hara nyimba. Nyimba, simba. Nyi wa Komori, si wa Komori. Nyi wa Komori, si wa Komori. Sokoni. She ye haki yaho uloniyo, ya hwamba izo wandzao na utovu wa adabu waho, ntsonyo hindri. Kamu ndrongo ndzima, nde malezi. Nde malezi. Haka, hayina wakati mwa Amerika, wallahi al-azim. Inga sa uka mweshelewa ni zaya, ntsu Amerika ya djoshi na no hamba izo wanu wambao. Sha mweshelewa ni zaya, teshelewa mdjina puha. Ngapvo kwezo kadja wahusu. Kwatsu shelewa, ani, hata emidji wazaya kwatsi waza, kodjuzo wazaya. Apvo sisi karina udjo urongowa sawa nawo, sha ndo waishelezeza. Kapvanu kamdja, ani, kamtsina marongo marikaza. Eka hama ndrabo, ngarudjo hama ndrabo. Eka zibwi, ngarudjo hama, ngarudjo towa zibwi. Eka ni, kapvatsi ndrongo mzamba, ngarudjo rizersambe. Sha ngamba ndrongo ndzima rahani. Sio shelewa rizaya. Reshelewa la randuma bekati djau, reshelewa ni djia rizaya. Ngapvo wanu ko, ani, waroha haya hata kawatsu, ani, kawatsu msubuta wapvuwa. Ngapvo wanu ko watu, ani, wapvili haya, hata kapvatsi mdru ko subuta djamana baka kazirendwa. Hata emidjini hauyo hamba, kandopvi, na pvwesha shani. Donc yapvo, wotru wanu lazimu, ani, wadori pase zitswa. Wotru wanu lazimu wadori pase zitswa. Waka, ani, ngawo djo hamuwo, bahari, Azali nge président, Azali nge président. Ngudjo handisa mandat le 26 mai 2024, hata le 26 mai 2029. Kadjuka upvuha tondo la bingu, na wapvuhe, yodjika ufafe, yodjika yatsimba gala djivurize, sha izo nguli yafanya. Izo nguli yafanya. Karina udjuwa djari, ripvambaziwa pvanu, bahari ngapvo wandru, ngapvo wandru, ngapvo Azali. Wadjuhandza, watswandza Azali, yapvo basi na tona nitsamiziwa, ni wana zijindu kwatsina mwandu huzo, la furidaze basi. Tsi djau. Tsi djau kamba bilonga ndjori rike ma clair. Ye asili ya mdru ndizo mdru yafanya. إنما أصل الفتى ما قد حصل. Mdru na nambiye ho mdjini wafanya. Oha fanya. Ye athari yahe no mdru yafanya. Basi, ani yo eze mbwana za hwamba. Kama djeka Farantsa ndo towa maneno, no hamba madjana ushi. Tsi djau. Na udjo kubali, إنما أصل الفتى ما قد حصل. Ye asili ya mdru ndizo mdru yafanya. Na mrambiye ba, nyinyi mdru mkatsina nyimatu. Nganyina akili, nganyina fikira, nganyina ndrongo za ufanya. Mana mtsona Komori mwazifanya. Ngamwandzo mfanye siasa, na msaka mwana mwaifanye. Ngarionao ye diaspora za kidunia zo wafanyao, ngarizionao. Ye diaspora za kilemengu, ngarionao zo wafanyao, hama ze ntsi zahao, ngwa investisseo ze ntsi zahao. Mimi ntsukubali ka investissement mashuhuli, ntsukubali. Kamnu uyo ya Kifarantsa, yafanye mahakada ya nusa, yahundre titi combien de millions, yadjase Komori yafanye mashuhuli, yarilapiza mara yafanye ndrongo. Yo tsi investissement. Yo tsi investissement hata, yaho mafitsi. Ngarionao ye namna madjevi ya wasaidiyao, ye midji yahao, wasaidiyao ze ntsi zahao, wendjezao ye investissement yahao. Ngazionao. Sha ri wa Komori wakubali ukaya. Ye investissement Komori beka unafanya ukumbi Marseille, hau Paris, hau hula mnahundra mapesa, henda waha nyumba, haira ticket sulalwa, hadja namba ka, ah, mimi sasa sifanya mashuhuli, sifanya, ah, tsi djau. Ye ntsi rundru indji. Mashuhuli yaho ye ntsi rundru indji. Donc, eka kweli ngamnongo wao hau kweli handza ye ntsi, rudjoisha projet, rangu juzi hata leo, mlio ya mtsongo twazi mwino hamba mafitsi. Mdjuwe sha projet. Mdjuwe kantsi mdjipange. Wanadjana wahetsi mwandzo mfanye siasa mtsoidjuwa. Mafiri. Mbali ye projet mwemwe ifanya Komori. Wanamba anga wanadjana tsawara ngasina matama yakanu wakafanya manongo. Sha tsikari mnumkotsi munu Farantsa. Yadonenga di euro beshe mwananya. Hariba yambe mwananya kaboto tsufanye ha tsukati. Amdjele hari ya sa euro par mois. Hariba la bahiye to shawo. Tsidjawo. Yo tsi namna malezi, yo tsi namna ulela. Namtunde mwangaliye. Namtunde mwangaliye, namna ze diaspora za kilemengu wafanyao. Waundao ze ntsi zahao. Waunga nyihunda nyao. Ngapvo wafanyao maha mingapvi, maha 10, 20, mdara Germain si ahenda kantsi, ha investise. Sha hayina usiku, kutsokosha mdru haya. Pvanu nge lazimu, unafikiri namna uhateza mvio, ye pvanu apvo wasoma uhateza mvio, utsuhenda kwa aéroport uhateza mvio. Leo, wana wendji mwatora mdje msome Farantsa. Msomo mkantsi pvanu. Ah, si Komori kotsi unono. Komori kotsi dja, unono ngo pvio kadje. Na ho, udja usomo utimize ngaratumu, wendo wafanye, warumia elimu ya. Ukantsi Farantsa. Kantsi Farantsa. Kamina nduzangu, mumsudja mbo le docteur Isakalozi. Ha? Watru yone daula. Ende hasomo ambe tobi. Ngapvo wananya wahenda waredjei, oro hasona, waredjei walo Komori. Sha wonge hunu nguri ni koleso, na bahari kawatsi madoktera, ngapvo djao kawatsi zaka, yenye, ngamna hada yao. Mama ngamwandzo watwani. Nika mdo ishiye mnga djamba kakeri mhogo wa nyongo, wa uhuru, rana mkate wa dipe wa utwana. Kwezi, amwe kana udjuwa dje mdo pvanu mweri hadaya. Msamfanye show ya hanyu ya Farantsa, nganyi Farantsa, yo nde haki hanyu. Yo nde haki hanyu. Leo nyi nganyi mashababi, mna fikira zindji, mna akili, mlo maopposants leo mlo hunu, hayina mna tsungo djini kavizi ya urumati. Bismillah. Ashabu kamna udjita mwe siasa pvasa. Mwasi ha Komori, mwadjiglisa harumwa siasa. Mwahanika mvota madepite. Mwandjia harumwa siasa, hata mwadja mpoze. Sha ndo tsulo ka Komori, mwe site baya na madame, ay, ndo tsuka Farantsa, ndo para Komori na mtreze nyumba mro, na mbaeze pale, na mwane, na mfanyao. Ani mtsona ni hama kabwema. Haurame madepare, na bala bani swali. Ani ngamwandzo mke ngunu mtsatsaye, mpulio alo Komori mabaya. Tsidjao na mkera ndio karana udjuwa ukubali mafitsi yayo. Na ipvanu, utsovoda pvunu mdru kasomo. Ngasi pvanu ngarishiliyao. Ngarishiya wandru waheya pvanu. Warengera isa zali, wamlapvize hata, wambe zo wandzao, wakati ngarada zao. Sho wandru wao, udjo dja pvanu wadjibu heli wambao. Ulewa, haka ngaridjuwao ze twabiya zahao. Ngaridjuwao ze twabiya zahao. Ngarizidjuwao. Umwendo wahao, emaesha yahao, ze twabiya zahao. Sha hilo katumwambiani ka pvanu ngapvo ina mnane. Ngapvo ula mzali hano uhatru. Ni midjira kwa wakati mtsofikira ka mnamba djao yo wisa. Hurisa mndru amanda nene kila fana mafitsi. Bebana na mwambeni kaya, uheri mwa fahari, wala wafu. Ani ngarona ona muo, sha tsi mweshele ane inshadi iyo, kotsi ndo yandza. Bemba mbana usakani ni, قد مات قوم وهم في الناس أحياء. Ngapvo kaumu, ngapvo wandru ko wafu. Yemi yo ifu, leyi wa fahari no wananya, na apvo sisi ngarona wala ngona muo. Bon. Hata ngapvo hadisi yakaonesa kaya. Wandru waamini Mungu, baishe wafu kwadjafa. Sho wadjinga, baishe ngona muo, wala wafu ha udjinga wahao. Tsuhanda mnisegiri. Nambe Mamadu, nambe Mamadu, Mamadu ni tsumwandzo. Ngamsuhanda mri hadayi kari, ngamwandzo demokrasi, sha pvo ntsi ne shwa ya ukaho na ndzao. Mi ndjazalwa Manga. Tsizalwa Komori. Wanu wa siasa wala pia ngamwadjuo. Ula Said Swalihi na Mbalabala. Taki udja pvanu kodjo nihadaya, wo pia ngamwaono. Udjuko nihadaya ndo. Wo pia ngamwadjuo. Ye mbarongo wafanya we tsatu. Ye toma wa hatinai. Hata djuka mbarongo we mangwade wasana. Ena kati mwambiani pvanu ka pvanu, engi wanu wanadjana wadjipanga watsaha ezi. Sikarikiri hadja la karima madumu ya Mwinyi Baraka djau. Wao, mafitsi. Mafitsi. Hauka, mimi ndjazalwa Manga, tsizalwa Komori, ngamwesheleyo ndo eza, ani eza djau hani ngamwesheleyo. Apvo mwesheleyo ya taki ndo. Apvo nafsa ba taki udja pvanu. Izo amzesheleyo vingu. Kodjuze ye promotion ya Azali, hudja hapvasa inu. Karambika udja nihadaya. Na baki mnambari ngamba Sufia Barwani. Na Mwinyi Baraka. Na Mamadu. Na wo pia ngamwadjuo. Ngapvadjo udja karne nyindji wadji. Idje nde itsaheri hadaye. Sheka ndo wandru wao wandzo kari walale ngwa udjo kaurishina wabeliye Komori mbepvo. Ngamdjihadayao, tsena ngamdjihadayao. Tsimwambiyani tsena ngamzambo. Eka ndo wandru warume Komori walo na Mungu. Hata mpaka na pvasa inu. Wallahi al-azim. Ika pvalo yafanya ndrongo zo wafanye Komori, hama raisi Azali. Mndru nadja heya la hama ndami, ya meka mabundabo. Ndjamba parfait. Si wanadamu. Kapvatsi wanadamu ulo parfait. Si wanadamu. Sheka nizo raona, kodjo nihadaya mimi. Ika nizo raona, kodjo nihadaya. Ngamwesheleyo Azali. Ngamwesheleyo ziwa tatu la mwezi zontsi pia. Ngamwesheleyo kaureme université mkotsu yandza. Leo ngoma fonctionnaire yao. Ngamwesheleyo kautozi buya wakati portable ya hadja. Ngamwesheleyo. Donc, ngamwesheleyo, uka rangu Azali, ye forme, ani, ye mot émergence, yiwahido, ani, yiwahido no fia. Azali handi sauli sa Komori, ani, ye mot émergence. Kadja yamba yesu iyo, sha hayina mndru mwendza akili. Wesheleyo Azali, yaoneze yo mzafanyi ha Azali, zontsi pia. Lazima yadjuzise. Baba, ule mwenyu, Azali akanyo leo. Hayitungu leo hayina yandisa hale, hadja ngandzo afanya mano ngoromenti, pvaho wa madjindu yao, wakana dhwamana, wa rotenti, leo wakati bapvuni mpaka wamenye. Wao nda weshinda nao nao, sha tsi mna fahari, no wasaya. Ngamshindana na maleader wa, ani madhwamana wa siasa, wao nda bado ngafanya siasa, na wao kana dhwamana katsina wafanya, tsina uwapva nafasi yo udjuka uhanyo ngana henyo, ngamwadjimba iswali. Kuna udjo nihadaye. Amba harima Mamadu bamba. Izo kalizi. Izo kalizi. Hawu udjo na baka hafanya, hafanya, hafanya. Izo kalizi. Wani ngawana bari no katera redjeza, ngaredjezao, kama ngarongozawo, ani, ngaridjo ka wandru wafu, wafu miyo. Wandru shina nao, wanu wandru wafu, wanu wandru wafu miyo. Sha ngina na mndru redjeza, redjeza tawa. Hauka aminu kaya. Hayina mndru kaudunge mandamano ya rangu 2019. Hau 2000, rangu Azali ya honda ya 2016. Kanga wandru wendji. Wadjuha mwana uya. Hata leo. Mna mrambo ukaya wendji wahao waelewa. Wendji wahao waelewa. Kamana wanu, ani, wala wandru wakantsi ha faida zahao Farantsa wanu. Razida mwana Mbariki hazamba, wado hufanya na triko huza na miharuma, na mitsango warenga watafanya ba. Na Mbariki bara rizamba hata Razida djuza hadja hazeleza. Kwezi. Nusu ya hao ngwa uhunu, ngwa tozi bi, na upara msaidia hula, wanikaza rasanyima. Bon, wao ngwa uhunu, wao madhwamana wa siasa. Mtsuvu mweleze katoto zifanya usiasa hunu. Harabo, motsi mili shitsona siasa. Ashe ngamfanya usiasa. Bufa, haka mufanya siasa mndru kubali, kamuifanyo. Duno na niho. Bwa djimba kubali mufanya siasa. She siasa iyo kana udja hukubali udje urihambe minyanya urihadaye. Kana udja hukubali mfitsi yaho. Kana udja hukubali udje mrihadaye. Pvanu ni mdje zalo manga. Tani sodja manga na mdjuzi. Yapvo uko mdru kodja hadaye ndrongoo za Komori. Wandru wopvanga mmadjuo. Wopvia, wandru wadjaza hunu mbali ngo harimwa ma réfugiés politiques. Hau ma exilés. Na watsoronise kartasi hawo ya wamba ka ngwao ma exilés. Mwontsi. Sha watrawa, hayizo warenda, hayizo watsimba, wadja wakantsi pvanu. Yehiri mwato sha Djauhari. Ukodja kaupanga wanadjana kahungole jeshi olo mhono. Hadja djitataza mwa kantsi ngudjo zwarenda. Na Musa Hassan Hamadi, esha mtaza hindri. Esha mtaza hindri. Ngudjo zwarenda. Mama tu hamba ngudo ngo, mwa do mwa djafanye unono ngudjo redjei. E mana tsoro djei hindri, ngudjo zwarenda. Ngamsongana wandru wao pia hunu ngani ndani ya Ufarantsa. Ngamwandzo daula haki, ngamwandzo wandru wadhulumu yentsi, ngamwandzo wandru warumane harimwa yentsi, kamtswandisa wao. Mwawavota, mwamba namdjeleze, ngamwado fungwa wandru wadjina. Idana baka mnambia ndrabo. Ngamnambia ndrabo, tsena kamtsina shawiri mdjoni ka Komori, eka ze ndrabo ndazinu ngamba uzini. Sha ridjuelewa. Nge pvala mama dzuwa tawadja zahe. Halimbwa, hama redjeza, wana teze mali uziredjeze. Ridjuelewa. Nge Hassan Hamadi bo mdjuwa ukaya, harengeze mali za wanga zuta mangu kuwa banka. Hadji, we hadja kantsi pvanu mba bo mze, aredjei, redjeze mali za wanga. Redjela ka wana zidjana. Wanu wandru ko kweli ngwandzo entsi idjuhe. Sha kamna udjo renge midjomba yo pia. Warume ntsi yahatru, watsona tamba athari wa hantsi, watawadja kantsi Farantsa pvanu. Mdru wale ame akotsi, nwanika mikro yorongola harumwa babu ya Farantsa. Kari apvo ngamwandzo mbadile Komori. Yapvo mkandza mwambe kaheli, yo udjo tsimambi, hona dje hunu. Ntsu mwandzo mwambe. Hayo dje nambi Komori na suta wadjidai hunu. Yo sawa na zadji, Kiki djuzi hakamwe, sha leo ngemwe wa bakata zani. Hala we nungure wa makoti. Ah! Monsieur Kiki de la République, wade mzeye, ngena mvu. Mafitsi, ya mafitsi. Ya mafitsi. Apvo nge tsidjana mbiye mwananyasi. Hamada Mbaye. Na négociateur, kana kemakini. Na kemakini ba, sisi ngarangoka, ngarahali, ani ngarongozao. Wandru bo kukwatsi emiyo hawo ifu. Wandru shina nawo, nawe siasa, wanu emiyo yahawo ifu. Sha lazima warongoze, no chelezeze, sha tsirongowe hama ndawo, ala kulli hali. Ala kulli hali, na kirazi, ritsirongowe hama ndawo. Narji fa. Kama ze video zinu ngazibaki. Ngadjo ishiliwa, wanatru, ngadjo ishia, djukodja ngadjo ishia. Nga wakati wadjo udjitso zomba. Nga wanu kuwa ilo kaya. Ikadja zikantsi ngamdeo Azali ngamdjo angaliwa haku. Bismillah. Shema kalima la katuzi ya Facebook. Katuzi ya Facebook. Ikadja zikantsi zikaza Azali ndrabo wala ngazi sawa bana. We munafik. Haka hindri ni mongoni mwa ze alama za mnafiki, إذا حدث كذب. Ika mambo hadisi soma ndrabo. Ni wanafiki. Bo faha we mnafiki. We mnafiki. Mdjo timizi. Nando kaya, kamna djeba mna ndo kaya, tsizamba ngamzambo, ngapvo wandru warengane suala la Samra, walirumiao siasa. Et ça j'assume. Ngwadjalia kwatsuri tsatsaza, ngwazambo wao. Hauka hindri. Ngapvo wambo kaya kwishiya, zinu kani zuhale kante zamba. Sha usiya budo kantsi do, heza madjimbo, sifu Azali na indini. Ye tafsira muhimu. Pa, holiho leo, ngawe Azali, ngarizamba. Mintsuhani ya mndru, sha ize ndrongoo, ngapvo zirumia ukisiasa. Ngapvo zirumia ukisiasa, haka ngwazamba wao. Zigleri, wazindjia ha siasa, hata hazamba. Kahende ngo ihongo, ngo ezo Azali ngodjoona, kuna udjari wa ukumbi hunu. Udukombenda. Ndo komlenda. Ndo kabo, nga, ani, ngamredjei nambe. Tsena ngamzambo, ha conviction ya kweli ka, nga wandru, warenga ze ndrongoo za Samra zinu wazambao, wazidja, bahari, ha, nge Serse, ha, nge Azali, ha, nge, yo nde haki yahahe. Ni haki yahahe. Abo nge, ke wandru ko ha nyonga na he nyonga. Sha nga warumia ole suala linu ha siasa. Tsena abo ze ndimi zahawo, ngwatsongo zamba wawo ngarelewao. Kwatsuelewa bona nwadjelezi wawo. Haina mndru ngenye unafasi ya wahahe ya baki bo yandzao. Na mdunge Mamadu mumswifu, na mke Mwinyi, na mke djau, mi ngamina haki yahangu na be Azali mwema. Haka ngamina zo ndjo hamba, ngamina izo naona. Amno, ndrongoo za wandru ka mzambo pvanu. Ni wandru mwaniao, ezi ya Sambi na Ikililu. Na mdje mnambiye mapesa he budget ya Komori ya dondjanda. Warambia ukaya, wakaulipva ha citoyenneté économique. Wandru wahari warahara, wa uwezi. Wakaulipva ha citoyenneté économique. Azali hara djeba na ngu 2016. Azali, wandru wakaulipva basi na umeya mishahara. Haroha heza. Wamba hari nga mapesa, Sambi hatowa, wanga mapesa, kaboja, bismillah. Hadja hamba, ah, kartsina hindru, haruzu. Wadji amredjezo nimwambiye lika, pvanu kamtsuha dayo wana mwazaya, pvanu siri waenshi. Yo yo utosha, wandru wanu watwangwe, emba yo tsotosha, wandru wanu wapara kola mdelezi. Yo utosha. Sha mdje mdo rada pvanu tsika kufanya siasa, ngamhada yomba, ngamfanyo siasa. Nganya parti politique mziwaniao. Nganya parti politique mziwaniao. Kamtsubutu hamba, na wondo udziro. Demana mtsuwa rive na kukamtsubutu madjibenu wa. Heze parti za, ani heze parti za hanyu. Sha heli msometi mndru wa siasa. No balangi na siasa mwendele. Ngapvo wandru wa Rija, ngapvo Hassan Hamadi, ngapvo Mamadu, ngapvo Mwinyi Baraka Swalihi, ngapvo si wa Azali, uwe uwe singa ramo si wa Azali. Shenu sungu wa tsubutu ameze, janibu za hao, sado tudo ya wendela pita na mbaka na bala kwa siasa. Ngafanya siasa. E siasa heni, siasa ndiyo. Kwezi, bahi, riwono, wandru wana kalizi, wandru wana kalizi. Sino ndo na avion za mapesa, avion ya mapesa ya aéroport. Wandru wale ya pesa wakaule wa wizara. Ratsuo na ibidja Komori fanya manongo na babi, wamba hari wa rumu ndo. Sha hari, si wandru raha tsona gashi, tsona dhahabu, tsona manongo raha ra imiliki, ngedjo dja kamwa bantu, insha Allah ta'ala. Azali hara dje pvanu na ngu 2016. Wanu ngwalipvao hata leo kardjamia mshahara. Ngodjo isha wana meka pvanu nga wahuzo passeport, na mndru wa mnoise décret. Ngamlance défi, ye mwanadamu dje shaba le décret ya rangu Azali e hata pvasani, walo wandru wa djihada kabala Azali, Azali haka vuzi uza bismillah na mndru wa mnoise. Na wabaliyo e décret, na somana ngu 2016 hata pvanu, yaka uza passeport. Nga marongo labda beseni duteo. Deka wanu, ngapvo wahuliziwa hale, wanikiwa hale. Ngapvo ko, ngazi renouvelé wao. Ngapvo zazilwa za annuléwa tsu endelea. Kiki nguzi djuwano. Haka ha annulé zindji, ha renouvelé zindji. Sha wao wahuliza tsi ndasi. Abo nge wambo ka Azali nguhuzo hata pvasa, na mnoise décret, haka ngira dhemu makufanywa décret. Kamna mihunda, haka mi ngam amini. Ke premier conseil de ministre, Azali aifanya 2016, hambiye sirikali yakaya désormais, rangu leo, ze habari za citoyenneté économique izo ngaziya. 2016 hata pvasa inu, katsumina mshahara pvondze. Abo kweli we nguru monaye. Na zinga ridjuwao. 2016 hata pvasa inu ngaronao, ndrongoo zafanyishiha. Sha kweli, we nguru monaye. Sha waka watsukani, wandru waka urume Komori, atsuka atemba, ze mali za hatru atsuka waniha, wandru waka, wandru wema, wandru waka urumando. Izo ndrabo, izo ndrabo. Izo ndrabo. Mi ndjamba Azali malaika. Ndjamba wandru warumwa na Azali malaika. Sha kale ze sirikali za miraba anu, zo resheleyao, ba izo sirikali ziko hantsi maalama, ha faida yaho wa Komori, ba hi, izo ndizo zatrendelwa ni raisi Azali, izo sisi raona rangu Azali ye hata pvasa. Ehe, apvo sirikali ziko wana na ubure, ba ika pvatsi dja trende Azali. Wakati mwambia reka Azali, pvakrelwa mashirika suka mashashi. Hadja Azali ndo pvanu, harudi hakreye. Natorenga ye partage ya Mamwe na ya Sonelec na Sonelec, yo création d'emploi. Yo création d'emploi. Na matunda ono nyeza. Matunda. Tsimwambiani. Hata tsika tsimbeliani ze kartasi za ka ukreye za agences izo. Plus de 20 agences. Ana sepu, zijindo, vina, wabata. Hapvasa rizambao. Ngapvo mapesa alors mwa ze banki Komori. Wana zana tsomunki ufanya hazi. Wala ngwafanya ulima, wala ngwasunga uzinyama, wala ndo hulumbe, wala zo paka. Henye. Henye. Donc, ukweli, ngamdjo djuwa kunyanga Azali, mwini, sha izo yafanya rona, oh, kamna uri hadaya. Kamna uri hadaya. Kamna uri hadaya. Amwambioni, kasa loka tom someka El Maarouf, il a pas moins de 2000 emplois. Pas moins de 2000 emplois, donc ngamdjo djuwa. Halafu mwisho nungo hunu, nungo tsi majumba, ele jumba liwaho. Ezana ngadjo djuwa, ena msiheni madoktora wa Komori mlo hunu, mwane mafanya hazi mto, mwonesa elimu ya hanyu. Kwezi. Sha mtsikentsi hunu raba minyanya. Minyama mnaseza. Kami mi udja hu, ngamdjo hudja. Wakati mdru ngana mbaki, ngamdjo baki. Wala kudjo ndziya, kudjo amba katsi hangu, wala kudjo nishangaza. Sharti shangazane, ritsi hadalane, na mnambaneze kweli, na mfanye siasa mifanyao, na msubuti mbenu ze parti za hanyu, ne malideri wa hanyu mrambiye. Dini na suli asi Komori. Heni ngaro mashuhuli. Ila ni mashuhuli. Kafikiri kama lavo ya sa Komori. Ngwenda fanye mikontsi ya unitse namna ya djo fanya, namna ya unitse solution. Za udjusensi. Ziko, hala Komori. Hazini mashuhuli hata. Ngapvo waziri wahe na mwana, hari hade miso ne jana. Hakayi hwa arma haya sata, waka Komori, kamdja waona mabahanu warongo, wadja hunu, wadja hunu, warafilisi, kabala fanya, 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 fanya. Na Komori kamdja waona wafanya malongo. Kalizi basi. Wadjuwa kama wadjihada yao. Mana kwa suru hada yao, wadjihada yao. Wadjihada yao. Apvo nge, mtsukamle. Tsukanani vile mbaye bwana nukta wao. Mabelika na mneti ba mashangaza. Basi, si mimi, kodjo nishangaza. Mimi, kodjo nishangaza. Farantsa inu tsi monopole ya mndru. Ngapvo hadja baki, ngapvo hadja yoredje yu, ngapvo pia yo. Wala ko shangaza mndru bana. Wadjiwana menace, watitowana menace mafitsi. Sha ko mndru djo shangaza, mimi. Mwelewe ukaya, izo mwamba ngarudjo uzamba. Ngarudjuwa weze huluka za hanyu. Ngarudjuwa hili mapangi, ngarimdjuwa woni pia. Sha ala kulli hali ngapvo, za hwamba na zikuku zumbuka dju zamba. Ili tafauti ya hatru nanyi. Ili tafauti ya hatru nanyi. Ngamdjo timizi. Ezi habari zidjiri Maore, makati ya. Na ndo Yesu Maore ukaya. Na rabi mezi hikima za hatru, na za akili za hatru. Ridjuzise. Ridjuzise ha ukweli. Leo kamsandwa Wandzuwani, no wa Mwali, no wa Ngazidja ke Maore. Na mabaye ze lapitali bawo mdjo kaya, wa matwabibu yalo Maore, wa Wangazidja, wa Ndzuani, wa Mwali. Ye mafundi wa Ndzuani, wa Mwali, wa Ngazidja. Ngamzidjuwa. Ngamzidjuwao. Ke administration ya Maore, yo izingarwa ni Wakomori, ani Wangazidja. Ndile kina, sha wambuka mkita wao, bismillah. Sha izingarwa ni Wangazidja, wa Ndzuani, wa Mwali. Wawesa, yo sangani hama ngwando zawo, ye Maore idjo timu. Wao ngwasoma Ufarantsa pvanu watimizi, wapve hana mwende mwasomesa wana nyanyu, wado, wapve hama oro kanti horo somesa. Wapve homo lopitalo, wapve hadja pia kwa wiko. Abana, nizo kali zizo mabao. Inge kweli ye Mfarantsa ngwandzo Maore, ani, ngumandzoni. Zondabo. Sha mi nika Maore, ndadjo shinde Mfarantsa, no mbari, ika usaidiwa madji, no ma container. Donc sha, Mfarantsa ngena sha muhantsisha shida nyi wanadamu. Ngena sha muhantsisha shida wanadamu. Yo nde mana kwe kamuna za mangala yaso Maore. Waishe Mfarantsa kila bo mndru watii ndo djina ya zandzao hafanya naye wo kubali ke Mfarantsa. Sha wo naso kamuna mwana Maore waishe. Utsamba mndru Maore, wo utowe Farantsa. Wamba we Maore. Kwa para maka Mayotte français. Mika mnafanya zambi. Wo humtowa, wamlatsa. Idja wakati, wananyasi wa Maore, mkentsi mdjifikiriye. Mkentsi mdjifikiriye. Kamnu nde mwi yesi Mfarantsa. She kamnu harumiza mwa mpira, harumiza mwa, ani ze ndrongo pia, hafanya ndrongo za kiri. Ah! Hata Maore kentsi lo, nwana ndrongo djo kona Maore, itsamba ressortissant français. She uka fumwe Maore. She kama djindrongo zino ndziro, utsamba Maore. Donc pvanu, inu mishindano ya bure, sha pvanu le swala lilo, le Mfarantsa ale na tsi ale. Lo kani maraya mlo Maore mwelewe ka pvanu mvuriziwa. Wanu waredjeyi mwe haki. Leheri mwe Estelle Youssouf wale, wake hado hale maandamano miya. Wana, sha ukweli, wananyasi wa Maore, ukweli, le swala lilo, Mfarantsa le mwanilo, ani, mtu ya wono ndo tuna ya lipuliye. Sho le mwanilo, le mwanilo. Wake mbeti, utsofana bahani, udo ya mwe lapizwa Ngazidja no Wandzuani no Mwali. Na wodo wahimise Maore leo, msomao, mwangaliwao. Harimwa ze lapitali za hanyu, ndo Wangazidja no Wandzuani no Mwali. Ndo wameli kwa zingara administration hanyu. Yapvo nge, ile mada. Nakandza ni vilizo wanakaya wananyasi wa Maore. Ngwarongoa wakati wa udziro, la pizwa ye masomo rodjina. Pvanu ngapvo Wakomori, lo na nationalité ya Shifarantsa, sha wo Wakomori. Nyinyi ngapvo Wamaore, lo na nationalité ya Shimaore, sha wo, ani wo ya Shifarantsa afwan, sha wo Wakomori. Mlegezo mwelewe, no mdjushangaya. Ngapvo Wangazidja, Wandzuani, Wamwali, walo na nationalité ya Shifarantsa. Djapvo wa, sha wo Wakomori, djapvo walo, ani Wamaore, walo na nationalité za Shifarantsa, sha wo Wakomori. Wakomori. Si djeri djihadaya. Kanti ndo la pizana bure, ha? Na hapvo ukweli, mimi sasa namza mondo ka le swala Maore lo, lo sali shinde Farantsa. Ngutsofikiri namna ulipuliya basi. Ngutsofikiri namna ulipuliya, hali mshindi. Limshindi. Wallahi al-azim, sasa leo kali mshindi. Ne ungana tusama kukuruntiki. Sha ngutso lipuliya ka, hasa hanisa moni sana. Madji. Le swala Maore, likao, wakao tura madji harimwa ma container ile saidiwa Maore. Zo pia mziwono mzeshi. Namba hari Farantsa kuma zone. Ngamwelewa ukaya Ramanda yakamdjandza nyi Wakomori. Mansour Kamardine yandze utsandze we Mkomori ulo na nationalité ya Shifarantsa. Djaridja, walo na nationalité ya Shifarantsa. Na wasaya, wasaya, wasaya. Apvo nge wananyasi Maore namkentsi mfikiri. Beke mwana Maore hafanya ndrongoo za ndjema, ye Mfarantsa. Sheka hafanya mbi, ye Maore. Territoire occupé. Djapvo ukaza namna iyo. Reti udharauliana, ulongozana naye bure, ba mwambioni pvanu, ye Maore iyo, aremwa dakika ntsashi, tsihu ntsashi, muda mshashi, na Mfarantsa ngudjo pula, maya mwirenge, basi kile mewa. Zana mapya sasa. Pia sasa. Sanskari kwa ni mna iswa Maore ashinde Farantsa na ma sécurité. Shamba tiende, hata mwangamie pia mdje, hata mna iswa wande shonga. Wafumu Mansour Kamardine, Estelle, wamezi. Wale kama la kwelo la wazungu, la ula Farantsa ndahu. Tsi ndrabo, hata mpaka ndrabo, tosa, na salamu dju ya hanyu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khair.